Hei! Toe! Toe! Ata rona. Ine, bai. Ata one. Ata pe'ang. Mantap, mantap, mantap. Hei. Enak. Baik, baik, baik. Woi, maik. Masa wetan. Dia, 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 dia. Dia matikan, dia matikan di sana. Dia, dia, dia. Ngopak ini, ngopak ini, ngopak ini. Nggo ale, gol te gol, ite cekoen. Iya. Kirim, kirim, pulih. Dere, kong, kong, dere cekoen ite ye. Woi. Mantap. Ini kita baik. Kau tenge. La, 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 la. Ayo le kala rana ga, hae aku ya nana ga, oe nggitu kau tenge. Bel, len mar maik seo. Lau, lau, lau. Singon de, lau. Ya. Iya, iya. Baut, nana. Ketat, teman. Woi, molas moncong. Ha? Poli pake, pake kali ini. Kiranya poli apa?